اوئے ہوئے ہوئے، اتھے کیا ہوئی گیا جی؟ عوام کٹھی ہوئی گئی، اللہ خیر ہی کرے، کوئی حادثہ وغیرہ نہ ہوئی گیا ہوئے۔ اتنی زیادہ گیدرنگ، اتنی زیادہ گیدرنگ۔ موٹرسائیکل لگایا تھا سر۔ ہن ساڈے کول کیا موٹرسائیکل کھڑا ہے، اور گڈی والا پاپا کو تو جایا۔ پہلے وہ گڈی پر تھا۔ او تو صحیح سائیڈ پر ہے۔ صرف تو روڈ ہے وچ۔ اے گلاں جی۔ اے ہن آ کے عوام نکلی جلی آ اگے۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ جان دیو، جان دیو، صحیح ہے۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سوں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تے حاضر ہوئے آں۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اج ماشاءاللہ موسم بہت ہی خوبصورت ہے، دھوپے بہنے والا موسم ہے۔ کرسی یا کھٹ ہوئے نا، بندہ دھوپے رکھی نا تے سئی رہے۔ اساں چیک کرنے ہوسو کہ باڑیاں وچ اس ویلے رونقاں لگنا شروع ہوئی گئیاں۔ سریاں اساں راہی سی پچھلے دناں وچ، اے ہن سریاں پکانے نے قابل ہوئی گئی ہے۔ اتنی ہوئی گئی ہے کہ بندہ اسی کھوہی نا تاں ہن لسی والا ساگ پکائی سکے یا نارمل ساگ پکائی سکے۔ کنک تاں اساں کی نظر کونی اچھنی ہے، پر اے کہ سریاں کافی زیادہ ہوئی گئی ہے۔ گڑی نی صورت حال اے ہوئی ہے کہ سردی نال اور کوڑے نال پلاسٹک ساری سڑی گئی ہے، اس نے تاں ٹوٹے ٹوٹے ہوئے وے۔ باقی آ چیک کرو، بوٹیاں نے وچوں ساڑے گرائیں نے ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ ایا اج جمعہ تاں سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ بہت بہت مبارک ہووے۔ تاں ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک اس دن نے صدقے جتنے بھی بیمار ہیں انہاں کی شفا دے، اور جڑے لوگ اس دنیا فانی سوں رخصت ہوئی گئے تاں انہاں نی مغفرت فرمائے۔ موٹر سائیکل اساں اپنے بوٹے نے تھلے تا کھلایا اج، پر اتھے رونقاں کافی زیادہ لگیاں۔ اتھے اج تگڑیاں تگڑیاں گڈیاں کھلتیاں ہوئیاں، تاں باقی عوام اتھے اپنا گڈی موٹر سائیکل کھلانا پسند ہی نہیں کرنی ہے، کیونکہ آئی گئیاں سردیاں، تاں موٹر سائیکل اگر چھاماں کھلاسن، موٹر سائیکل ٹھڈے ہوئے ہوسن تاں بعد ہی اس نے اپر بہن نہیں ہون گیا۔ دھوپا وی کھلائی رہو تاں وی نہیں بہن ہونا، تاں چھاماں کھلائی رہو تاں وی بہن کونی ہونا۔ اے ہے کہ پہلے تساں چھاماں کھلاؤ، جساں اپر بہنا چاہو تاں تھوڑا دیر دھوپا کھلاؤ تاں پھر ہے کہ بندہ ایزیلی بہی کنا۔ اگر بوٹے تھلے کھلائی وی ہونا موٹر سائیکل، اتنے تحفے ہوئی جانے کہ بندہ پھر وی بہی نہیں سکنا۔ اس واسطے وی موٹر سائیکل وچ پھر ٹاکی کڈنی پینی ہے، پہلے صاف کرنا پینا تاں پھر جیہڑا بندہ بہی سکنا۔ آئی گیا نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے جامع مسجد خادم آباد۔ عوام ارد گرد نے محلیاں چوں اتھا آئی رہی ہے جمعہ پڑھنے واسطے۔ نہ صرف کھیری سوں آئی رہی ہے، خادم آباد سوں آئی رہی ہے، بلکہ انکر اور بلتھی سوں عوام اتھا آئی رہی ہے جامع مسجد خادم آباد نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ پھیریاں آلے پاپے آئے ہوئے پھل فروٹ اور سبزی کنی تے۔ ماشاءاللہ۔ شاہ جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بڑیاں کالاں شالاں لائی رہے ہو؟ او جی، مستری کی چیک کرانے سے گڈی۔ اچھا، مستری کی چیک کرانے ہو؟ کہڑے، چنائی آلے کی؟ نہ، نہ، آ سوزوکی ہے، میکینک نی۔ میکینک کی۔ آج کی پھل کونی، آ سبزی ہے، کیا وجہ؟ سبزی ہے جی، سب سبزی ہے۔ فروٹ کیاں ختم کری جانے؟ فروٹ ہے، ادھر باہر ہے۔ اور بھی سنی ہے؟ نہ۔ سب کیاں ختم کیتا؟ او جناب، سبزی ہے نا، فروٹ نہیں کننا، مہنگا ہے۔ فروٹ مہنگا ہوئی گیا۔ کہنے عوام آنی اس تو بہتر ہے سبزی چہ کنا۔ سبزی، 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 تازہ تازہ سبزی۔ اے کہڑے باغ نی سبزی ہے؟ اے جناب عالی پنڈی نی۔ اچھا، پنڈی نی ہے۔ اتھا ہن ذرا باغ شاغ لگے ہوئے نا، سبزیاں سبزیاں ملیاں ہوسن نا؟ ملیاں، ملیاں، ڈھیر مارے۔ نال پار اساں چیک کری رہے ہیں۔ اور وی گڈیاں کافی زیادہ آئیاں، سبزی نیاں، فروٹ نیاں۔ باغ نے فریش اور تازہ آلو۔ اے تازے تازے آلو ہے جی اس سیزن نے۔ باقی ماشاءاللہ اور وی کافی زیادہ ورائٹی ہے، تساں چیک کری سکنے ہو۔ تے اے داخنے دیسی ملوک گھرے نا۔ ساریاں جیہڑیاں ورائٹیاں آئیاں نا، اتھا دیسی باغاں نی آئیاں۔ اے کھیریاں سوں سو اندازہ کری سکنے کہ واقعی اے دیسی باغ نی ہے۔ اور مٹراں سوں اور ملوکاں سوں۔ ماشاءاللہ، ہر ایک ورائٹی تازی اور فریش ہے۔ بھاپے آئی رہے پھیریاں آلے، گڈیاں نی اور سیٹنگ کری رہے، انہاں کی سیٹ کری تے لائی رہے تاکہ عوام سیدھی اچھی تے کھلائی اتھے۔ اج بازار چ ایک نوی چیز آئی ہے، آئی ہے کھنجور۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شاہ جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کھنجور آندی نے؟ کہڑی نسل نی کھنجور ہے؟ ایرانی نسل ہے۔ ایرانی نسل ہے۔ اے چھوہارا تے کھنجور دوئے مکس ہے؟ مکس نہیں ہے، ثابت ہے، اس طرح بتا۔ تھوڑی خشک لگنی ہے اساں کی۔ اے ہونی خشک ہے نا۔ اچھا، اس نی نسل ہی اے جی ہے۔ تے کسا کلو ہے؟ یہ 300 روپے کلو۔ 300 روپیہ کلو۔ اے خشک کھنجور ہے جی، زیادہ اساں چیک کرنے ہونے آں جیہڑیاں کھنجوراں ہونیاں نا، او حلوہ بندیاں ہونیاں یا او کالی جیہڑی کھنجور ہونی ہے۔ اے ہے کہ اچھی کھنجور ہے، خراب نہیں ہونی ہے۔ سال پئی وی رہے تاں وی گلنی نہیں ہے۔ عوام کنی رہی ہے؟ تے ویسے کتھا لانے ہو گڈی؟ ویسے گڈی کتھا لانے ہو؟ ڈڈیال۔ اگے تساں کی کدے تکیا نہیں ہے؟ گھٹ بدھی۔ سو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ سو کیا آندا ہے؟ میں سبزی آندی ہے۔ سو سبزی آندی ہے؟ جی۔ سبزیاں آلے کافی بھاپے اچھنے، تساں وی سبزی آندی ہے۔ آنے جتھا اور کھائی رہے، تساں وی کچھ کھایا۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ٹھاک۔ جائز ریٹاں ہی دینے پے آں جی، ہر جمعے اچھنے آں۔ اور بھی گڈیاں نے، تھوڑے بہت تکلیف ہوئی ہے اس جمعے۔ جڑا نا میں گوبھی لائی وی ہے 150 نی 2 کلو، آ 2 کلو کیاں لائی نے، 100 نی لاؤ جی کلو۔ تے پھر بھی انشاءاللہ جتنا فروٹ شروٹ ہویا، جڑی چیز ہوئی، ہر جمعے اچھا کرساں، انشاءاللہ وارے ہی دیساں۔ کہنے پاپے عوام نا فائدہ نہیں ہون دینے۔ ہاں، اے فائدہ نہیں ہون دینے۔ میں آئے ماڑے کول دو ترے بندے، آنے جی گوبھی جڑا نا، تساں 100 روپیہ کلو لاؤ، سیب اے چنگا تساں لایا وا 350 نا، 300 کیاں لایا انہیں جی، اے 200 کیاں لایا انہیں۔ بڑیاں اے گلاں کری گئے گڈیاں والے، لیکن میں اللہ شکر اگلے جمعے اس سو زیادہ آنساں اور عوام کی سیل لائی تا دیساں مال انشاءاللہ۔ سامان کتھوں چانے ہو تساں؟ سامان اساں پنڈی سوں چانے، اے بھی پنڈی سوں چانے، لیکن ویسے کتھا رہنے ہو؟ کنڈورا نے رہنے۔ اچھا، کنڈور نے ہو، پاپے بھی کوئی گئے، اے پاپے، اے بھی کنڈور نے۔ ہاں۔ بھرا ہی تینوں؟ جی؟ بھرا ہی تینوں؟ نہ، نہ۔ اچھا۔ اساں بکھو بکھ۔ بکھو بکھ ہو۔ ماشاءاللہ، پاپے نے ورائٹیاں لائیاں جی، فروٹ وچ اور سبزی وچ بھی۔ ٹماٹر بھی مناسب ریٹاں وچ بھی دئی رہے۔ کسا ٹماٹر ہے؟ نیمبو بھی جائز، نیمبو 100 روپیہ پا، ٹماٹر 150 روپیہ کلو، نال مرچاں وی بائی دینے آں، دھنیا وی بائی دینے آں۔ انگور 600 روپیہ کلو، سیب 300 روپیہ کلو، 200 روپیہ کلو، کیلا 150 روپیہ درجن، گوبھی 150 نی 2.5 کلو بھی دی ہونے آں، 150 نی 2 کلو بھی دی ہونے آں۔ جس مین کہ کیا عوام نی خدمت سو کرسو ہے، خدمت انشاءاللہ۔ عوام نی خوش کرسو ہے۔ خالی اساں نے مال بکے۔ ظاہر ہے جی، یہ دو ترے دیہاڑی مال رہیا تاں خراب ہو جاسی ہے۔ خراب ہو جانا۔ نبی پاک نے فرمایا کہ جائز منافع لاؤ، جائز منافع لاؤ، اس نے وچ مال وچ برکت ہوسی۔ اور اللہ تعالیٰ جس دیہاڑے ناں میں جائز لانا پیا اور دکان وی رکھی ہوئی ہے، اللہ نا شکر اے، برکت ہی، کسا چیزا نی گھاٹا کوئی۔ کمی کوئی نی ہے۔ ماشاءاللہ۔ تاں دکان کئی جگہ تساں نی؟ دکان یو کے دفتر نے سامنے کچہری روڈ پر۔ پاپا ہوراں نے اساں مناسب منافع رکھنے آں تے عوام کی او چیز دئی ہونے۔ گڈی آئی ہے، گڈی نہیں، رکشہ آیا ہے جی۔ کھاؤ، روٹی جا گاجراں ہی ہیں۔ نہ، نہ، روٹی کھائے گئے تو شوق۔ کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر گراں ہے؟ ادھر گراں اے۔ یہ لگے ہوئے ہیں کھیرے، گاجر، گوبھی، مرچ، کریلا اور ٹماٹر اور مٹر۔ مٹر کس طرح ہے؟ مٹر تو بڑا مہنگا ہے نا۔ 400۔ 300۔ ابھی اور سستا ہوگا یا بس؟ اس سے سستا نہیں ہوگا۔ یہ 100 تک کلو آئے گا۔ جسلے ختم ہوئی رہسی اس ویلے۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ او پار جی گوبھی لگی ہوئی نا، تاں میں لگنا کہ اپنے باغے نی ہوسی ہے۔ اے انٹرویو چنگا دینا ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ اے گوبھی اتھا اپنے باغاں نی ہے یا اے پنڈی سوں آئی ہے؟ اپنے باغاں نی۔ کہڑے باغاں نی؟ اے اتھے ڈڈیال لایا ہوا پا۔ ڈڈیالی سائیڈ ہے؟ اساں سمجھا سی ڈڈیال ادھر ہونا، تاں یعنی ادھر ہونا۔ نہیں، ادھر ہونا ہے۔ ادھر پہلے تھی یا انکر؟ اچھا، کٹھاڑ سوں۔ صحیح، اور؟ ہاں۔ صحت ٹھیک ہے؟ پھل فروٹ ختم ہی کری ہوئے نے؟ سبزی پر آئی۔ سبزی سیزن ہے۔ فروٹ آنے اتنا مہنگا ہے کہ عوام کی نہیں، نہیں آیا تاں بہتر ہے سبزی رکھو ہے۔ پاپا ہوراں اتھا لائی ہوئی ہے جی گوبھی، بینگن، اسی گونگلو آخنے، تاں اسی آنے ٹینڈا۔ تو بینگن ہمارے لیے دیسی ہے۔ سستا مال ہے جی، 100 نا 4 کلو۔ 100 نا 4 کلو۔ 100 نا سارا گونگلو 6 کلو۔ 50 روپے نا سارا 7 کلو۔ او نال فری ہے۔ 50 روپے نا 7 کلو؟ 7 کلو۔ او نال فری ہے نا کدو۔ فری ہے؟ جی، جی، مذاق نہیں سی۔ صحیح ہے گیا جی۔ ٹماٹر۔ بس جمعہ پڑھی تاں اساں آئی گئے آں جمعہ بازار۔ تاں اچھنے ساتھ ہی بازار چ لگی گیاں رونقاں، تاں عوام بزی ہوئی گئی ہے خریداری کرنے وچ۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، کافی زیادہ۔ اساں چیک کری رہے ہیں کہ یو کے والی عوام آئی رہی ہے اتھے جمعہ بازار وچ۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ ملک صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ۔ جمعہ مبارک ہووے۔ تساں مبارک ہووے جی۔ خیر مبارک۔ ہماری طرف تھی رفیق ملک اس جمعہ مبارک، السلام علیکم۔ اے رفیق ملک ہے کون ہے؟ او ہمارا نال، صدیق نا بھرا ہے نا۔ اچھا، کیاں کہ ہر جمعے تساں رفیق ہمارا دوست ہے، پکا دوست ہے۔ اچھا۔ صدیق نا بھرا ملک۔ میسج اتھا تک پہنچنا بھی ہونا ہے؟ او جی یار، تکنا ہو، تساں نی ولاگ تکنا۔ پکی گل ہے نا؟ پکی گل ہے، تکنا وی ہے۔ وہ آنا ضرور بھیجا کر مارے۔ آج کیا وجہ، کلے آئے ہو؟ کلے ہی ٹھیک ہاں جی، کلے ہی ٹھیک ہاں۔ کوئی دوست سنے آئے نال؟ وہ دوست میں نہ، بھائی، دوست میں نہ کرنا، میں کلا ٹھیک ہاں۔ ہاں۔ میں کلا جا کے خوش رہنا۔ صحیح ہے کیا؟ ہاں۔ تو ماشاءاللہ موسم کیسا ہے؟ بہترین، لش، اتنا بہترین موسم میں کدے نہیں تکیا۔ اے دھپ جی سوہنی۔ ہاں؟ صبح تے راتی ہن تے سردی ہونی ہے نا؟ جی، سردی اتھے اتنی نہیں ہونی، میں تو کوئی نہیں لگنی۔ ذرا سا ٹھنڈے علاقے یا سوئی اتنی سردی کیا ہے؟ ہاں، میں انجوائے کر رہا، صحیح گل ہے۔ آڑی وی بیٹھا سا میں گدی ڈائی۔ تو لوگ تکنے پے سے۔ ٹھیک ہے۔ تکن دی ہونی۔ تھینک یو۔ ٹھیک، جزاک اللہ، شکریہ۔ چلو، ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے، جمعہ مبارک ہووے۔ خیر مبارک۔ السلام علیکم۔ اللہ کا شکر، سب سناؤ سر، ٹھیک ہے؟ چینل تو ذرا فٹ ہے۔ او، ٹھیک ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ جی، بازار اچ اساں ساتھ ہی رونقاں لگ گئیاں، عوام آئی رہی ہے، اک دوسرے کی مبارکباد دے رہی ہے جمعے نی۔ کافی زیادہ اساں نیچے رہے چیک کری رہے ہیں جمعہ بازار وچ۔ او کہڑے مخاطب کتا رہے؟ اللہ جی، اللہ سونی کاروبار چلا ہے۔ جی، جی۔ دنیا تک ہے۔ صحیح ہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ بڑی گل ہے۔ اللہ زندگی خیر۔ آمین، آمین۔ خدا حافظ۔ ملک صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ اللہ نا شکر، سب۔ دو دو کرتے ہو۔ ہاں، ہاں۔ اللہ نا شکر۔ ملاقاتاں بھی کرو جی نال۔ توڑ پہنچی جاسی۔ وعلیکم السلام۔ بازاراں نے آخری سرے تکر سنگی رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہے۔ پیر رکھنے نی جا سنگی نہیں ملی رہی ہے، اتنا زیادہ رش ہے جی بازار۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش، آخری سرے تکر۔ بازار اس وقت حال چیک کرا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ۔ دیکھو نا جی، بازار چ رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے اور جائی رہی ہے جمعہ پڑھی تے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، آخری سرے تکر سب کوئی عوام ہی عوام، عوام ہی عوام، بہت ہی زیادہ گیدرنگ ہے۔ رش نی صورت حال چیک کری کہ جمعہ بازار وچ کتنا زیادہ رش ہے۔ بولو جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے، اللہ نا شکر۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے نا؟ اللہ نا شکر، جمعہ مبارک ہووے۔ اوئے ہوئے ہوئے، اتھا کیا ہوئی گیا جی؟ عوام کٹھی ہوئی گئی ہے، اللہ خیر ہی کرے، کوئی حادثہ وغیرہ نہ ہوئی گیا ہووے۔ اتنی زیادہ گیدرنگ، اتنی زیادہ گیدرنگ، اکثر حادثیاں وچ کٹھی ہونی ہونی ہے۔ اور ہے نہیں، ہلکا جہا کوئی موٹر سائیکل لگا ہے اوہناں نال، تو اس وجہ سے عوام کٹھی ہوئی سی کہ ہن کہ عوام نکلی جلی ہے اگے۔ رش کرائی اڑیا نے۔ کڈایا ہے، کڈایا ہے۔ ٹریفک کراس کرائی رہے ہیں۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے جی؟ ملک ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ہے، کیا ہے؟ تھلے ہی نہ دے جائے عوام۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ عوام خریداری کری رہی ہے، سبزی اور فروٹ نی۔ جمعہ پڑھنے سے بعد عوام آئی رہی ہے اور جائی رہی ہے۔ بازار آخری سرے تکر سب رش ہی رش نظر آئی رہا سی، رش ہی رش نظر آئی رہا سی۔ مہربانی، شکریہ۔ مہربانی۔ جمعے تو بعد رش اس طرح تو ہونا ہی ہے، پھر ٹریفک بھی جام ہوئی جانی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش۔ ہاں، رش اس وقت آ گیا، چیک کری بازار چ کتنا زیادہ ہے۔ اس جا اکثر ٹریفک جام ہی ہونی ہے، کیونکہ اتھے عوام گزری تا اگے پچھے جانی ہے۔ اس جا تھوڑی روڈ بھی کلوز ہونی ہے، پھیری آلے پاپے بھی اتھا لگے ہونے، عوام بھی اتھے کٹھی ہوئی ہونی ہے، جس وجہ سے اتھا ٹریفک اکثر بلاک ہی ہونی ہے۔ میرا کنجوس دیتی ہوئی ہے، میں نال سی ٹیسٹ کرو کہ ٹیسٹ کیسا ہے۔ اس نا ٹیسٹ ماشاءاللہ اچھا ہے۔ عوام جائی رہی ہے جمعہ پڑھی تا گھراں تا، گڈیاں تا، موٹر سائیکلاں تے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ جی، جی۔ ٹائم کیسا گزری رہیا؟ سردی تا نہیں نا؟ سوہنے تساں نے یقین اور جی، جی۔ یہ جہڑے تس اساں کی اپڈیٹ کرنے او ہفتے ہفتے، یہ ساڑے گراں نے بندے بڑے خوش ہونے۔ جی، جی، صحیح گل۔ یہ تساں دی مہربانیاں تو جزاک اللہ، شکریہ۔ علاقے نے اپنے خادم آباد نے جتنے بھی لوگوں نے، صحیح۔ پتہ ہو جہڑیاں۔ جی، جی۔ سارے لوگ اتنے خوش ہیں، سمجھ جنا کوئی بیان نہیں کیتا جا رہا۔ صحیح گل، صحیح۔ اللہ تعالیٰ سونے مشن جاری رکھے۔ آمین، آمین۔ خوش رکھے۔ آمین۔ سارے۔ آمین۔ بازار چ کتنا زیادہ رش ہے اور ٹریفک کس طرح جام ہونی ہے۔ عوام جس طرح اتھوں گزرنی نا تو گھنٹہ لائی لائی تے اتھوں گزرنی ہے، تو ویسے گزرن کو نہیں ہونا ہے۔ نہ صرف ادھر رش ہے، اس سائیڈ بھی کافی زیادہ رش ہے جی۔ سیدھا راہ جانا ہے، سیدھا، کھلنا بالکل نہیں ہے۔ تو سٹل عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار وچ، اور رکی نہیں ہے۔ تو نال ہی عوام خریداری کری رہی ہے، پھل فروٹ نی اور سبزی نی۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش بازار وچ۔ رش نی صورت حال تساں اپنیاں اکھاں نال چیک کری سکنے کہ کتنا زیادہ رش ہے۔ جتنا جھوٹ بولو نا، اتنا سچ ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ خیر مبارک۔ یا یہ پہلوان پئی جان روڈے پر، رش تو ہوسی ہی نا، ٹریفک جام تو ہوسی ہی نا۔ سائیڈ پر کھلی جائے تو ساڑی وجہ سے روڈ بلاک ہوئی جانی۔ یا بلڈوزر روڈا پر کھلی جائے تو ٹریفک جام ہی ہوسی نا۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ سنگی مبارک ہووے جی۔ اللہ نا شکر۔ جمعہ مبارک ہووے۔ یہ بندے سمجھاؤ تو سمجھانے نا، 100 روپے کا گھاٹا آیا نا۔ سر روڈے کھلی جانے، ٹریفک جام کرائی ہونے او۔ ہن ساڈے کول کیا موٹر سائیکل کھلایا، او گڈی آلا پاپا کتھا جائے؟ او تو صحیح سائیڈ پر ہے۔ صرف تو روڈے وچ ہے۔ یہ گل ہے جی۔ یہ سارے افراتفری جی۔ سارے ہر بندہ دوڑو دوڑ۔ سارے غلطی چ ہی ہے۔ سارے غلطی چ ہی ہے۔ او تو ٹریفک ادھر ہی جام ہوئی گئی۔ ہر بندہ سینٹر پہ آئی۔ اصل ہن وچوں پاپا ہور آئی گئے، گڈی پچھا نکلے، پھر آ کے دوہے نکلی جاسن۔ تو کون میں بایا تھا، بایا گڈی ٹوڑی پی نا۔ میں پوری پوری رہنمائی کری رہا۔ مائنڈ بالکل نہیں کرنا۔ مائنڈ بالکل نہیں کرنا۔ میں اسپیشل بندہ نال آندا ہے، ٹریفک اگے پچھے کرانے آلا۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ جان دیو، جان دیو، صحیح ہے۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، خیر مبارک، سنگی مبارک ہے۔ یہ بازارے چ رش گھٹیا تو ساڑی تیاری ہوئی ہے گھراں نی طرف کیاں کہ اساں جہڑے چلنے آں او رشاں نال ہی چلنے آں۔ تو باقی اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معافی، تو بہت جلد تساں نی خدمت چ نویں ویڈیو حاضر ہوسی۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔